Ăn con. Ôi, bác. Mình cái tết năm bà, nè, hôm nay bà tôi, mấy ông mấy chị. Ơi, ai khai ăn mà. Ai khai ăn ngay hả mày? Là bữa ăn ngay thôi. Thích, thích thôi. Con thật là thường tâm tích. Nhưng mà tôi cho cái là ăn ngay thôi. Ơ, nem, nem. Ê, ăn kẹo bây giờ là kít được chưa lạ? Em ta, anh thì phải nói cái tên họ là Khân ay lơ tâm ban ban năm ma. Ay kơ tâm ban ma. Anăp. Dơ ma ê. Anăp ê, dah văng nâm bơ̆ nhom, nhom hên nâm pa hê. Ao, băk bi ôh. Lăm băk bi klao hê. Prăk ba.